Selamat datang di YouTube channelnya Hendra Mbojo. Sebelum video selanjutnya, jangan lupa like, comment, and subscribe. De wara sia rau bara mpa ke. Jani, Jani, Jani. Jani, masih mana kamu? Pas deh. Oh, bukan. Pas sih. Start. Woi, situ pelatih, saya pelatihnya. Siap, siap, siap. Main. Siap, siap. Main. Ada toku e. Pelatih sama. Toku poda. Toku lalo eta we ulu ne, anu ne. Sarip tetap jadi pemain inti hari ini. Ade Bhinneka Raya juga. Alae. Kita lagi PB U-40 di lapangan Setia Manggemaci. Ustaz Sarip bek kiri, bek handal dari U-40 Persekobi ini. Ayo deh. Tara papai. De baba. Lo ori de kan asli re. Ko tara papai meu. Kau lawan ori re, tiara otos kan. Ngaha tenggo rai kani tutup baju bau doh. Lom kalosa lose ne kalosa ustaz ma pelatih ku. Coba, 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 coba lihat, Bang. Woi, Taslim, lao kiri. Pernah aero. Lom ne kalosa ustaz, lo ente pelatih. Ente landa la gondrong, be. Ti loam landa. Hah? Ti loam. Ti loa ne, tadi laki dari kota sih, ada sih ya. Ti loa landa. Rine, lo serumbun metani ente. Ti loa landa sia. Tapu landa ustaz. Tapu landa ustaz. Saya nih sepupu hari Bali lah. Akal dilanda sendiri. Au si rombe ke Pak Irman ro la Imra. Tapu landa nomor 7. Iya. Terus, terus, terus. Alae ciri ke sia romo re. Pengaruh Surabaya tadi. Akiba, akiba, pona Surabaya re. Oh, pona Surabaya. Komen tahu saya. Akiba pona Surabaya re. Oh, pona Surabaya. Macam apa, Bro? Ya. Oh, lao sia. Oh, lao sia. Ope ponakan. Timbain bagus. Awas, awas, awas. Ini dia, Chan. Orang kayak Marcona. Iya. Oi, bagus. Sore ini, Rawa, Ji. De Aji re. Bola, diperagakan bola, kan? Di cepe kan 78, Gus. Ti loa di kalosa dua deh. Kayak kana epu, kayak kana epu. Alae nomor 4 itu kowe tak big landa kayu sing. Nomor 4 ini ya. Ayo main. Alae, biasa. Aduh, apa Imre lepai, apa Imre lepai. Reken DT. Reken DT. Reken DT jauh. Reken DT jauh, Kus Kejoy. Reken DT jauh. Kau semangat apa usul ada? Iya. Bos, pecat Langga. Hei. Sisa, sisa, sisa. Kawan, kawan sekali, kawan. Kawan. Kare, Haji, kare. Salah ya. Ini ada yang buat apa? Hah? Lah, semangat, Pak. Harga tiga, Bu. Ya, ya, balik, balik, dah. Ya, terus ta, ustaz. Wes ta. Mana, mana? Sini, sini. Nah. Dia dah ada yang cepat 40. Ari lo si Tibra no. Aji. Ayo, Aji. Tuh, Aji, dah, tuh, Aji sekali, tuh, Aji sekali. Alae, tiba, tiba. Oh, bui, bui, bui. Seh. Seh. Balik badan, balik badan, arah. Ya. Balik, balik. Ini kiper. Hai, rumah tala. Kiper lima jari lah. Bendra, Rani. Ayo, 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 ayo. Hengkal arana, anjir, anjir, hengkal. Atas, Rif. Hera, hera. Nah, santai. Tekan, coy. Peu, peu, peu. Ade pona. Kapten. Ade pona, dekat apa? Aina cepol. Alae. Deh, saya kehina wa'u sekali tutup dulu. Lompok main tuh. Pagi terlalu paksa main. Iya. Bisa. Allahu Akbar. Iya, weh. Tolong gua ita re, sorowa baju 7,5, jarang apa. Masya Allah. Ngapain waktu itu? Saya ini nih, dapat duluan tadi. Ini tak dapat duluan. Saya ini dapat duluan. Ya, udah nih, bagi nih, sama-sama aja. Tuh, ada banyak bola tuh. Cuma dari tadi dapat duluan ini. Ada papamu tuh. Kasih Abang Wais, kasih, kasih.